Ну, шырайы кара темирдей. Сондай аьдемге айтады: кабагына кар явган аьдемнен зат тилеме. Тиленши келсе уьйинъе, баскалардан кем коьрме. Ян-янынъа сен кара, пислерди янынъда койма. Ок коьрсетер пислигин. Не пислик сен этсенъ де, эл билмес деп ойлама. Оьзинънинъ арам йолынъа баскаларды онълама. Кара шайды иширсенъ, каргыс етер басынъа. Бир пакырды аш этип, ток болдым деп ойлама. Хатынга да ис тув тилди узын йиберуьв. Тил аьдемнинъ баласы, бетиндеги ярасы. Тил де бала басына, соьйлеп болмас яманга. Соьзин шегип соьйлеген дарман болар халкына. Соьзин шегип билмеген ув яяды тили мен. Явдан мырсат сорама, сора коьпти коьргеннен. Коьпти коьрген туьзин айтар, анъламасты анълатар. Тынълап билмес яманга кулагына сит катар.